قلات میں بجلی کی طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے تنگ آ کر شہریوں نے واپڈا آفس کے سامنے دھرنا دے کر کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ مظاہرین نے وش ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منہ دے مست ہندا بجلی کہ ہڑتال اس مسک، قلات نا تہٹی نہ کہ پورا بلوچستان اٹی زمیندار تا۔ تو او ہڑتال آ ڈیلیگیشن ہندا بسک کہ بھئی نن نما انتے قبول کینہ، لہٰذا کہ ارے گڑاس بل آتا مسئلہ ئسر، مخلوق نا بل آتے مخلوق کل تینا جمع ہم کرینے۔ ہمودے آن پد داسہ اینو سٹی نا تہٹی ہنداخس بجلی نا فلکچویشن اور کہ ارے لوڈ شیڈنگ زیادہ ءِ کہ مخلوق مجبوراً اینو ولدا روڈ آتیا پیش تمانے۔ صبح نا 12 بجہ غا ننے بجلی ایترہ، ننا مجبوری انت؟ ننا بجلی کہ ارے خاص زمیندار آتیا سودا مس وجہ، نن انت کہ، انت کہ داخس پریشان انت۔ اوڈی صاحب بس داڑے ہرا 6 گھنٹہ بجلی نا بحال کرینے زمیندار آتا، تو دا ولدا اوفتے اوکا پد واپڈا نا ہٹ دھرمی ءِ، ولدا اسلام آباد اٹ تیسر ہمو قوت آک کہ ہرا بلوچستان نا ترقی ءِ خواہپسہ اور بلوچستان نا مخلوق ءِ ذلیل کرینو، او ولدا ہندا 6 گھنٹہ ءِ ختم کریر، پدا 2 گھنٹہ کریر تو پدا اوڈی ءِ منتوس ہاشم نوتیزئی۔ اور سٹی ءِ دے ئنا 12 بجہ غا بجلی تننگک، جبکہ صبح نا ٹائم آ روزگار نا ٹائم ءِ، مشینریک استعمال مریرہ، درزیک و سیزن ءِ اور اسکول آک اسٹارٹ ءُ اور علاقہ نا موسم ہم ارے، سیزن ہم ارے، کیسکو خوامخا تینا انا نا مسئلہ جوڑ کرینے اور قلات سٹی نا کہ ارے بجلی ءِ دیہی علاقہ تا بہانہ جوڑ کرینے تننگ ٹی ءِ۔ نن دا کسان اتحاد نا طرفان نن چونکہ دا سٹی نا ہرا کہ گھنٹہ غاتے کم کریر اور ننا ہم ہرا دیہات آتا ہرا گھنٹہ غاتے ودفین او ہم وولٹیج انتہائی کمزور ءِ۔ ننا ہم بجلی چلینگ ٹی اف، نن اینو نا دا ہڑتال ٹی ہندا خاطر آن بسنن کہ نن تو واپڈا نا ظلم اور زیادتی تینا باقاعدہ 10 گھنٹہ، فی الحال 10 گھنٹہ تننگن تہ مالو 14 اسرہ۔ تو باقی کہ ارے انشاءاللہ نما کہ ٹرپنگ نا مسئلہ ءِ، او ہم فیڈرز اوور لوڈ اسکہ، او نما فیڈر گوئنگ فیڈر داسہ کمپلیٹ مننگ ٹی ءِ۔ امید ارے اسہ ہشت دے ٹی انشاءاللہ مرے، ولدا دا ٹرپنگ نا ایشو ہم ختم۔ کہ بجلی صحیح طریقہ اٹ استعمال کیر، غلط تون استعمال کپس، میٹر نا ذریعہ اٹ استعمال کیر تہ، صحیح طریقہ اٹ استعمال کیر تہ، تو انشاءاللہ دا ٹرپنگ نا معاملہ ختم مریک۔ واپڈا نے زمینداروں کے ساتھ گھریلو صارفین کی مشکلات میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سٹی فیڈرز پر بجلی کی فراہمی 14 گھنٹوں سے کم کر کے 10 گھنٹے کر دیا ہے اور 10 گھنٹے میں بھی ٹرپنگ کا سلسلہ مسلسل جاری رہتا ہے۔ مظاہرین نے کہا کہ سٹی فیڈرز پر بجلی کی پرانا شیڈول بحال کیا جائے، جب تک پرانا شیڈول بحال نہیں ہوگا، اس وقت تک احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ایکسیئن واپڈا اور ایس ڈی او واپڈا کے ساتھ مذاکرات کے بعد روڈ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے کھول